Vo'one ja' jbi Juana Victoria Pérez Vázquez, likemon ta Chikinibal Vo' ta slumal Sotz'leb, Zinacantán xkaltike, jchanoj licenciatura en biología sbi. Li vo'on xkaltik k'alal k'oxon to'oxe, onox lek xka'i chitajin ta yolon te'etik xkaltike li' ta spat jnakotik. Onoxe oy mol te'etik to'ox vo'ne, ali oy mol ajte'etik kajvetik to'ox yolon te'etik to'ox xkaltik spat jnakotike. Lavi xa une ali lajem xa tz'eteuk naka xa naetik oy. Ja' ya'el ali k'ux xka'i ta ko'on chak le' jlom ali chlaj i te'etik i muk' xa chki'tik ta muk' une. K'usi ijtambe o ali lekilel ta xchanel vun skuenta biología xkaltike. Ja' le' une li ta jk'an ta jkich'tik ta muk', ta jk'an ta jkich' ta muk' xkaltik li te'etik uke. K'usi jtambe spasel li chak taj jayib xa jabile, ja' ali ta stzobel, ta jtzobbe sbek'tak chava'i li te'etik une. K'u cha'al chochetik k'utik xkaltike. Laj jtz'un ta va'i une. Bueno k'al muk'tik xa'ox ikil une mu xa'ox jna' k'usi ta jpas k'alal ali ep xa'ox ikil li ali k'ox te'etike. Bueno mu xa'ox jna' bu ta xkak' un. K'usi ijpas une ja' ali ijpaskotik jun ali tz'unte' o k'u cha'al ta kaxlan k'op reforestación xkaltike, ja' primero ijpaskotik li' ta Chikinibal Vo' xkaltik ta 2020 k'u xka'i o 2021. Li te'etike ta xak'botik ve'eltik, ta xak'botik si', ta xiyak'botik vo'. Me ch'abal xa te'etike mu xa bu jtatik vo'. Bueno ja' ya'el ali ta jk'an ta xa'ibeik smelol li yan jchi'iltaktik chak taj uk une ti tzotz smelole. Vo'one ta jk'an to'onox chi'abtej ech'el chak li'i. Y ta tz'akale k'usi ye'el jun o ko'one ja' ti me ali ko'ol no'ox xkaltik chich'iotik ech'el xchi'uk vo'otik k'u cha'al te'etik xchi'uk chonbolometike.